Deni rø vdu we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Yohan lèga 2 tut 13 ciq kèní 22 ciq høq tashai nø vdèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Wekvt Yuda vsvng rìò shvlē boy tuq yùr ráì nø Yesu nø Yerusalem svng nganga mì noqngø̀m tø̀ngnø wang vdòng taq nungwà vyv̀ng nvng kaq-ø nv̄mke vsvng gø gø̀msùng cheò rì rūng da we svng gø a ngí yv̀ng bǿà. A ngí bv̀nrì mvship tiqlòng wàò da ngí angmaq shvngbe svng gø vyv̀ng rì nvng nungwà rì svng gø noqngø̀m tø̀ngnø wang kèní a ngí lù ngò nø gø̀msùng cheò rì gø̀msùng rì gø uqmàò nø angmaq hapjv̀m rì gø ngaqā bǿà. Kaq-ø nv̄mke rì svng gø a ngí yarì yayv́ng kèní èlv́ngke bønøng ngà vpè chø̀m nø namaqò wulaq chø̀m wàlv́m mø̀í a lòe. Wekvt angkoq cv́nrìí nà chø̀m dvpvt nøtlø̀m lù ngí ngà svng èlúmkeng longe wa vrū yà ngà kà dvdvm rǿnà nà wedø í rvtnø Yuda vsvng rìí ang svng yadv́ng pv̀n nàí wàlv́m vmíng èvl we nøngmaqí shálv́m mvshǿr pvrá nàí kapà dètanshà ni ma a lòe. Yesuí angmaq svng shànshér tø̀ng nø yachø̀m ècat nvng vshø̀m ni taq ra ngàí shvrip lóngòe a lòe. Wervtnø Yuda vsvng rìí shànshér tø̀ng nø yachø̀m nø 46 nøng wàò ke wa dv́ng yà ngà vshø̀m ni cèí nàí kadø wá lè dá ngò ni a lòe. Iwe a ngí shø̀ nò we shànshér tø̀ng nø nø ang vdè gong svng tvnushì we íe. Shì yv́ng kèní ang svng dvzun lúngà mèpvng wa a ngí shø̀ nò we yakà svng angkoq cv́nrìí dvdvm rø̄ nò nø shànshér kàru svng gø Yesuí shø̀n ráà kà svng gø angmaq kv́me. Gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq shvnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray angkèní mòngzv̀r we jeju vtoshì leq lunnøng.